Muryango ni wa 25, fukiandza mutsari wa kwandza hadi wa 28. Zizi nazo ni ndhumo za Selemani, zirizondhikwa ni at'u a Hezekia, muthawali wa Juda. Ni nguma kwa Mulungu kufitsa maut'u, ela nguma ya athawali ni kuchunguza maut'u. Here viryahu mulunguni kurizho kure zhomu ko dzulu, na ts'i irizho kure zhomu ko ts'i, ndizho virizho vikomu kuelewa akili ya muthawali. Mboza uchafu kahi za fedha, na mufuli wa zhuma andakutengezera kiya kidzo. Ause at'u ai mbere za muthawali, na uthawaliwe undaima kahi za hachi. Usidzilike mbere za muthawali, na usidzangize hat'u henye at'u abomu, mana ni baha kuambwa ndzo kuno mbere kuriko kuuswa kwa uhise mut'u mubomu. Udzigogaona na matso, usiukire malo kugahirika kotini, mana jiranio anadima kukugwiza haya hatha ukakosa ra kuhenda. Nena k'esi na jiranio akikala a h'akeye, na usinene dzuluze kwa mut'u mungine, sidze ye andiyekusikira akakuaibisha, na aibuyo ikakala k'aindagoma. Neno rinenwaro wakathi uv̱iryao ni here machungwa ga dhahabu kahi za kikahana cha fedha. Onyo ra mwenye hekima kwa mut'u musikizi ni here p'ehe ya dhahabu, hedu pambo ra dhahabu. Here barafu wakathi wa dzuwa ra mavuno, ndizho arizho mujumbe mwaminifu kwa ao mamuhumao. Iye ni kuburudisha roho ra mabwanae. Mut'u ahidiye zawadi na k'aimboza, akarakara na lup'eho na maingu mahuhu gasigo v̱ula. Uvumiriri unadima kumudhedheja muthawali, na maneno madzo ni kubanda musoza. Upataho uchi wa nyuchi, rya kiasi, sidze ukarya munji hatha ukauhahika. Usimutsemberere jiranio mara kwa mara, sidze akasinywa ni uwe na akakumena. Mut'u ambozaye ushuhuda wa ulongo dzulu za mwandziwe, a here njogoma, mushu hedu fumo. Kumukuluhira mut'u ariye si mwaminifu wakathi wa thabu ni here kukuluhira dzino kongo hedu kigulu cha kuhemuka. Amuimbiraye mut'u mwenye huzuni, akarakara na mut'u avulaye nguwo wakathi wa p'eho, hedu kumwagira siki kironda. Hadhuio akikala ana ndzala, mup'e chakurya arye, akikala ana k'ihu, mup'e madzi anwe. Ukihenda vizho, undakala ni here udziyemuhika makala ga moho, na Bwana andakup'a zawadi. Here viryahu p'eho ya kwa v̱uri irehazho v̱ula, ndizho mut'u wa nyambo arehazho k'oro. Baha kuishi kahi za p'embe ya nyumba dzulu za paa, kuriko kuishi nyumba mwenga na mwanamuche wa kikanwa. Here viryahu madzi ga p'eho garizho kwa mut'u mwenye k'ihu, ndizho uv̱oro udzo kulaa kure urizho. Mut'u muhachi akubaliho kuthuwa ngira za mut'u mui, anakala here dzitso ra madzi ridzirochafuliwa, hedu kisima kidzichonongwa. Si vidzo kurya uchi wa nyuchi munji sana, na si ishima mut'u kudzimalira nguma mwenye. Mut'u asiyedima kudzizulia a here mudzi udziobandwa-bandwa na kurichwa bila kuta.